Dan lepok modern zordi, si ou konn boukou langaz, li enn lavantaz. Dan Lalit, toultan nou an faver enn miltilingwis, enn sistem ledikasion ki ed dimoun pou gagn ot nivo dan boukou langaz ki posib. Me politik langaz ki diferan gouvernman, kan zot o pouvwar, aplike, li pa ditou ankouraz devlopman ot nivo dan boukou lang. Okontrer, si nou get sistem ledikasion Moris, nou trouve ki laplipar, lagran mazorite bann zanfan ki travers nou sistem ledikasion, zot konesans, zot metriz bann langaz, li bien feb. Ena souvan ou tann koze lor Moris, li enn pei bileng, me kan ou get bien, kan zot pe dir bileng, nou trouve ki laplipar dimoun, nou ena enn konesans bien tigit, bien feb lor angle ek franse. Alor, dan parti Lalit, nou an faver ki dimoun dan Moris, nou konn otan lang ki posib e enn ot nivo. Ek pou konpran enpe plis lor sa fason ki bann langaz, ki manier nou akerir konesans, metriz bann langaz, ena enn fason explike, enn teori ki'nn devlope, apel BICS ek CALP. Ou pou ekrir li lor tablo isi. BICS, ekrir la, CALP. Li de mo angle, de konsep. BICS, li ve dir Basic Interpersonal Communication Skills. E CALP, li ve dir Cognitive Academic Language Proficiency. Li bien sinp. Ou kone kan enn zanfan pe devlope, pe koumans devlop so kapasite langaz, kan li pe grandi, ena de kapasite ki li pe devlope kotakot anmemtan. De kapasite langaz. Enn kote, li pe devlop sa kapasite pou kominike dan lavi toulezour. Savedir, sa langaz ki nou servi dan lavi sosial, ant so bann kamarad, kan nou al laboutik, ar nou vwazin, ena enn sertenn devlopman, enn sertenn kapasite langaz ki nou bizin servi dan nou lavi sosial. Sa li enn kalite, e tou zanfan dan Moris, bien boner, nou pe servi, nou devlop sa kapasite la dan nou lang maternel. E ena enn deziem kapasite, seki dan angle zot apel CALP. E sa kapasite la, li enn konpetans enpe pli avanse ki konsern nou kapasite pou reflesi. Li konsern nou kapasite pou konpran kitsoz abstre. E osi, li enn kapasite ki bien inportan dan akademik, savedir dan sistem lekol, kan nou pe fer nou aprantisaz, dan sistem ledikasion. Alor, si nou get sa premie kapasite la dan Moris, nou tou dimoun bien vit, nou devlop sa premie konpetans, premie kapasite pou devlop langaz, kominikasion interpersonel. Bien vit, dan nou lang maternel. Ekler la, dan sistem lekol, so problem ki li fer dan fason ki li servi so politik langaz, se li koup bann zanfan depi sa devlopman natirel ki li fer dan so lang maternel. Savedir, kouma ou rant dan lekol, dan sistem Moris, lang maternel, li pa itilize ditou kouma medium. Tou size ki introdwir, bann size kouma matematik, sians, listwar, zot explike dan enn lang etranzer. Alor ki zanfan, kan li pe devlope, sa devlopman so kapasite konpran bann zafer abstre, sa deziem kapasite ki nou bizin kan nou pe grandi, bann zanfan devlope. Li konsern, kan nou pe dir sa kapasite abstre pou reflesi, li konsern, par exanp, bann zafer kouma ki manier nou evalie enn zafer, ki manier nou konpare, e ki manier nou fer bann dediksion, e ki manier nou klasifie bann zafer. Alor, tou sa bann kapasite la, nou devlop li dan nou lang maternel. Se dan nou lang maternel ki nou metrize, ki nou alez, ki nou kapav devlop sa dan ot nivo. Alor, kan nou rant lekol, kan zot blok sa lantre, sa itilizasion lang maternel, anfet, zot pe frenn e mem andomaz devlopman sa kapasite pou konpran kitsoz abstre, sa kapasite pou reflesi lor bann size abstre. E an mem tan, savedir tou sa bann zanfan ki koz kreol lakaz, kan zot pe rant dan nou sistem lekol, alafin, zot pa pe kapav ena ase zouti pou ena enn devlopman avanse dan zot ledikasion. Alor, politik langaz ki travayis, ki li MMM, MSM, PMSD, kan zot o pouvwar, zot finn, anfet, interdi lang maternel. Savedir, zot koz boukou koze lor bilingwis, nou bizin konn lang, me alafin, zot politik langaz, zot polisi langaz, li pa favoriz ditou devlopman sa seki angle zot apel CALP, sa konpetans avanse, akademik e kognitif, e ki neseser pou nou kontigne dan nou ledikasion. Alor, zot politik langaz, anfet, li pe fer ditor bann zanfan. Ek se pou sa rezon la ki fer nou dan Lalit, nou finn toultan promouvwar, nou finn toultan revandik ki servi lang maternel partou. Dan sistem ledikasion, sirtou, me osi dan parlman. Alor, kan nou pe servi lang maternel, li sel fason ki nou kapav donn enn baz solid, kan nou devlop, kan mo dir lang maternel, savedir sirtou so nivo ekrit, kan nou ena enn nivo bien avanse dan nou lang maternel, li baz neseser, seki dan Sid Afrik zot apel enn esafodaz, neseser ki permet nou lerla akerir enn ot nivo dan tou lezot size, me osi dan lezot lang. Savedir nou nivo angle, nou nivo franse oubien ninport ki lezot lang, li pou boukou pli elve, boukou pli solid si nou ledikasion ti fer dan nou lang maternel. E kan nou pa pe servi lang maternel, enn zanfan, ou pou trouve li pe kapav koz, dizon, angle ase bien, savedir li ena sa BICS dan angle la, e ki bien bon, li kapav konverse dan angle, tini enn konversasion, me li pe kasiet, anfet, enn nivo bien feb dan so CALP, savedir dan so kapasite amenn refleksion abstre, refleksion pli profon, atraver zouti langaz. Alor, se pou sa rezon ki fer, dan parti Lalit, nou an faver, nou revandik ki lang maternel, setadir dan kontex Moris, prinsipalman kreol, e kitfwa dan sertin rezion, kreol ek bhojpuri, zot bizin vinn lang ki servi kouma medium dan lekol, ek zot bizin vinn lang ki servi dan tou bann linstitision pou konplet dekolonizasion de bann linstitision, ek pou ki nou viv dan enn sosiete kot ena respe pou realite langaz dan lekel zanfan viv, ek pou nou viv dan dignite e dan langaz ki nou alez, dan langaz ki, anfet, konstitie lefet ki nou tou, nou enn imin, e lefet ki nou metriz langaz avek presizion.